Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. Luku ete wan tra sani mi o sori. Ma tide na di un de dya, toch. Gi mi Lukas 14:23, Flexi. Mi o sori wan sani. Tak' den sani san un e du, a de san skrifi ini a buku. Leisi. A buku fu Lukas, hoofdstuk 14 en vers 23. Èn da Masra ben taki gi da dinari taki. Masra ben taki gi da dinari. Unu na den dinari fu Gado. Èn luku san Gado taigi unu leki dinari. Leisi. Go na doro. San a man taki? Go na doro. A man taki un go na doro. A man no taki sidon ini wan gebouw. Ma taki go na doro. Disi e sori taki den kristen no e du san a Bijbel e taki. Leisi. Go na doro, na den bradi pasi. Na den bradi pasi. Nanga den sei pasi. Nanga den sei pasi. Èn dwengi den fu kon na ini. Yu si, mi kon na unu, mi kon taki a wortu nanga unu, mi sori unu fa wi e taki, wan sani san wi e du fowtu. Na so mi e dwengi fu kon na ini. Tide yu si mi, tamara yu o si un kande wan tra brada baka, èn wi o taki a sem sani. San wi o sori, fu go de komanderi fu Gado. Ma a dwengi fu kon na ini, toch. Ini a ala dei libi fu mi, toch. Nanga den brada fu mi dati. Dan mi e aksi san na a pisi dati. Oké, a dwengi wani taki, taki yu o tan yere a boskopu. A dati mi e leki yu, yu o tan yere a boskopu. Èn uiteindelijk, leki fa luku dya, mi gi yu a flyer dya. Dan yu o sidon, dan yu o go leisi, a fu taki yu o de san san den man sa taki e tru, dan yu o teki yu Bijbel now, yu o bigin leisi. Dan wan tra dei un sa baka fu kande yu go na Facebook. Èn te leki yu si wan preiki fu unu. Te leki now, toch. Èn wan unu arki. Unu na konstant. Yu komoto, ma toch. Wi á fii enke un hei. Wi e fii enke un de leki fa yu o wiki tide, wi e kon. Denki na mi lobi te yu leisi den model. A model e taki nanga un ya. Efu a no be e taki nanga un, un no be de dya. Precies. Ma a e taki nanga un. Ya. Un luku fu kan hori unu ini a model. Fu kan hori unu ini a sfeer, toch. No, toch. San mi wani yere. A na no ini a model, dan ini a sfeer mi wani. Wi o sori taki wan skoro de dya, pe un kan kon èn leri. Want disi na wan, na leri wi e kon leri. Na wi e kon leg a handen tapu sma nanga den sani dati. Wi o leri, a leki fa yu e go na skoro. Wan ogri man yere. Luku ala den man dya, ala den man dya, luku isi. Fa yu e weki un dya, toch. Ala den ke wi e lasi gwe, toch, dan yu e weki un kon baka. Titus, na Titus 10 vers 3. 3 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 vers 3, ya. Ma so wiki man, ya. Ma so wiki man. Yu wani du wan work, dan yu taki a so. Wiki man, ya, weta. Ma so be a dia weta. Yu taki, ei, so man, yu poti wan ini wan, dan yu poti wan ini wan. Den be de, so rasta yu de, den be de. Ala den ten mi o go, san mi e begi. Gadu mi o begi. Yu si mi go a wroko, san mi o begi. Gadu mi abi begi. Yu si na man ya e begi. Te bene do. A so mi e chanti, bra. A buku fu Titus, hoofdstuk 3 en vers 3. Bikasi fosi, wi srefi ben de don suma. Yu si, mi srefi, den fa mi e gi a wortu. Yu e taki, ai, a man si san mi a wortu no. Fosi mi srefi ben de don suma. A pe yu e knapu de, a dape mi ben tan. Leisi. Bikasi fosi wi srefi ben de don suma nanga tranga yesi. Wi srefi ben tranga yesi. Un no ben wani ben arki san a wortu fu Gado e taki. Leisi. Disi ben kori wi srefi. Un ben kori wi srefi, un e taki ai, un na G, un na gangsta. Un na shota. Wi srefi a den sani dati un ben du. Leisi. Èn wi ben dini furu lostu. Un ben dini furu lostu. Un srefi ben lobi frow. Na wan, tu, dri, fo, feifi, wi e teri go nomo. Yu si, leisi. Nanga prisiri. Un ben meki prisiri, toch. A TSV dya bakasi un ben go dansi, toch. Un dansi ben hori. Kurti a Mungo, Casablanca. Volleyball wi e play dya. Leki TSV dya. Yu si? Leisi. Èn wi ben hori suma na ati. Un ben hori suma na ati. Kande a tra man du wan sani, a foisi dya mi hori ini a ondoo. Mi si yu e go fara efu yu no sabi moro ya na wroko dya, ma dya yu mus kon. Na dya un leri sabi yu. Na dya un memre yu. Te leki. Wan sani di de di wan suma kan taki: Luku, disi de nyunyun. Wan, yu kan taki wan sani san de nyun, a no e wroko. Leisi. A ben de kaba. Ala sani ben de kaba. Leisi. Na ini den owru dei na wi baka. Na ini den owru dei na wi baka. A ben de kaba. Ma arki, leisi kon moro fara. Vers 11. Den no memre den sani disi ben pasa. Un no memre den sani. Yu sabi san yu sanga unu? Soms gewoon, efu wan pikin sani kon leki, ai, dan yu taki: Ei, wakti. Mi ben meki a sani dati, ma yu no man denki dati den man e kari déjà vu. Dus unu ben de den same people san ben de ini a ten fu Moses. Na same people de dya, a kon unu kon baka. Dus soms den sani e kon efu ini ede. Taki: Ei, fa, of kan yu no, yu e go na wan presi, yu taki: Mi ben de na a presi dya, ba yongu. Yu si? Ala unu no man memre, leisi. Èn den bakaten suma no sa memre den disi sa pasa na wi fesi. Yu si, unu no sa memre den sani san, efu un ben sabi ala den sani san un ben sa a fesi. Bigiwan. Yu e du oku. Mamongo e slow, ya. Yu si? Mi no sabi se den man dya toli leki fa un kon tide tu, mi sabi. Mi no, a no tan mi sabi un now. Ma mi ben sabi un kaba tu. Ini wan tra posisi tu. Ma now mi e si a kleur san un poti tu. A kleur dati na enjoy. San un mankeri dya. A gesi na. What is a nation? Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.